Alright, my gangs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bagaimana ngoni pe kabar, my gangs, my boys? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody. Sing a song of duda-duda. Karena di video kali ini kita akan melihat yang satisfying lagi, saudara-saudariku. Kalau sebelumnya kita melihat menggunting kuku, ya, gunting kuku paling satisfying, kali ini kita akan melihat ketombe, ya. Ketombe di rambut ini yang sudah terlalu, terlalu, terlalu banyak ini, saudara-saudara. Tidak perlu berlama-lama, ya. Langsung kita jump into it. Oh Tuhan, banyak sekali ini. Banyak sekali ini, saudara-saudariku. Ini ketombenya terlalu banyak ini. Aduh. Dicampur dengan nasi goreng ini akan sangat nikmat ini, saudara-saudara. Eh, dede. Ini banyak sekali ini. Mama mia. Mama mia, lezatos. Ih, seperti lilin. Seperti lilin ini, saudara-saudara. Banyak sekali ini. Ini ketombe atau apa ini? Satisfying tapi jijik. Satisfying tapi jijik. Satisfying ini tapi jijik. Bukan main dang, ini bagus dicampur dengan nasi. Kita aduk-aduk sampai dia menjadi crispy. Kase bersih, kase bersih. Ini so talalu komang. So talalu caparere, caparuni, kong kiapa dia boleh jadi bagini ni ketombe ini, saudara-saudariku. Ini banyak sekali sungguh, eh. Ih, banyak sekali. Ini mandi lilin atau apa ini sebenarnya ini? Teman saya tidak mandi-mandi 1 minggu, tidak begini. Rambutnya biasa-biasa saja. Ini sudah terlalu banyak sekali. Banyak sekali ini. Bersih, bersih, bersinar, Sunlight. Sangat-sangat nikmat ya. Terkupas-kupas, terbelah-belah semuanya ini. Kase botak jo. Kalau kita, kita se botak. Kalau kita, lebih baik dibotakan saja ya. Percuma ada rambut, tetapi malu ya. Percuma banyak sekali. Satisfying. Sangat, sangat satisfying. Cude samua, tamang, cude. Garuk-garuk sampe luka, sampe kelihatan otaknya, tidak apa-apa, ya. Banyak, banyak, banyak sekali ketombe. Ini ketombe, ih, sana banyak sekali. Dede. Banyak sekali ini. Eh, dede. Nikmat tenan. Nikmat tenan. Bersihkan, saudara-saudara, bersihkan semuanya. Duh, pake bundur. Banyak sekali ini ketombenya, ini terlalu banyak ini. Dicampur dengan bubur ayam ini sangat lezat. Ada crispy-crispy, yummy, minyak-minyaknya ya. Aduh, baminya-minya. Campur deng babi kecap, ini sedap sekali. Baminya-minya. Memang kase bersih samua. Ini banyak sekali ini, ini jarang mandi atau bagimana ini? Eh, dede. Eh, dede. Tidak peduli laki-laki atau perempuan, semua sama ya. Caparuni. Eh, dede. Ini banyak. Itu sana dia pe, aduh, banyak sekali. Banyak sekali itu, eh, dede. Banyak sekali ini, keto ini. Sudah sangat tebal, ya. Ini bahkan ketombe semua ini, tidak ada otaknya ini. Ini sudah ketombe semua ya, tidak ada otaknya. Banyak sekali. Ih, ini jarang man. Ih, keras-keras, eh, banyak. Tebal-tebal. Sudah kering-kering. Ini luka-luka atau gimana ini? Luka-luka atau bagaimana ini? Sudah menjadi sarang semut, sudah tidak lagi sarang kutu ya. Sarang semut, sarang lebah ini. Itu sana tabal sekali ini putih-putih. Oh. Ngana pe rambu boleh ngana cet, mar ngana pe kuli kapala ngana nya rawat ngana memang. Dia cuma mo, dia lebih mementingkan penampilan ya daripada dalamnya ya. Ih, banyak sekali sungguh. Bapa sombayang tolong. Oh. Ini terlalu banyak ini. Tebal-tebal. Tebal-tebal ini. Tebal-tebal ini, ini terlalu, aduh. Mandi, ini so mandi lilin ini. Ini sudah bukan lagi ketombe, tapi lilin yang sudah keras, ya. Eh, keras sekali, ya. Eh, dede. Eh, dede, dede. Kase bersih, satisfying, satisfying. Video paling satisfying yang pernah kita bekeng yaitu membersihkan ketombe saudara-saudariku. Paling, paling satisfying. Ini bahkan ini sudah berwarna hijau ini, saudara-saudara. Bukan main dang, ketombenya sudah bukan lagi berwarna putih, tapi berwarna hijau, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Terlalu, terlalu epic. Lihatlah, saudara-saudara, lihatlah. Terlalu epic. Eh, dede. Banyak sekali ini ketombena. Ketombena ini banyak sekali. Ih, banyak, ih, keras, eh. Ih, dia kurang da cungkel. Eh, dede, terlalu banyak. Terlalu banyak ketombe. Ini enak pasti dicampurkan dengan umbi-umbian dan sop ayam. Sangat nikmat ini pasti. Kalau dicampurkan dengan sop ayam, ini pasti akan menjadikan dia sop ayam paling lezat di kota. Ini sudah berwarna hijau, ini yang saya heran ya, saudara-saudara ya. Sudah berwarna hijau. Sangat jauh dari kata putih. Ih, Bapa sombayang tolong, ini sudah berwarna hijau keras. Ini bagaimana ini? Ini jauh. Aduh, ini parah. Paling parah ini, saudara-saudara. Ini betul atau tidak ini ya? Saya tidak tahu kebenarannya ini apa betul. Tapi yang jelas ini sangat parah ini. Ih. Aduh, parah, parah, parah. Aduh, banyak sekali tabal-tabal. Eh, tangka, tangka. Angka. Angka tamang samua. Babota jo kwa, nyapa-apa babota. Babota jo kwa, nyapa-apa. Sudah jo ngana pake rambu. Tidak perlu ngana memakai rambu, tidak apa-apa memakai rambu. Yang penting ketombenya semua terangkat. Ini besar sekali. Sakit tapi dada. Sakit tapi dada, banyak sekali ini. Ih, dede. Ih, banyak sekali sungguh. Ini sudah bukan lagi ketombe. Oh Tuhan, banyak sekali. Ini real apa hoax ya? Saya tidak tahu. Tapi masa ketombe banyak sekali begini? Sudah sangat keterlaluan ini. Ih. Ini coklat-coklat bagitu, do. Sudah so bersih? Oh, sudah so bersih. Ini so kurang tinggal dicuci rambutnya ya, pake sampo jo sebanyak-banyak. Baru sudah. Oke. Ih. Dicampur dengan sereal pagi-pagi pasti lezat. Pasti sangat lezat. Dicampur dengan Koko Krunch. Crispy, crispy, yummy, balala, hoi. Sampe ngilu kita da lia, sakit tapi kapala, Riki. Sudah ya, sudah mulai bersih ya, boleh lah ya. Boleh? Oh, boleh lah ya. Oke, oke, oke. Ya, mungkin begitu cuma, gengs, boy, kita pe video tentang membersihkan ketombe paling satisfying ya, saudara-saudara. Nantikan video-video berikutnya ya. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody sing a song of duda-duda. See you in the next video. Dadah.